Ferazmales, Lili i Marcelo. Sois unos kampeones del sefardizmo i de muestra lengua. O avra ke dizir muestras lenguas, porke ya la yaman djudeo-espanyol, djudezmo, djidio, espanyolit, i en Tetuan, i en el norte de Marruekos, haketia. I tengo ke nombrar a la otra kampeona, Alicia Rizzo, ke es la kampeona de la haketia, ke kon su sitio endiamantado, Vozes de Haketia, ayi pone artikolos i kozas de muestras adas i de todo lo bueno. Ansina es ke oy selebramos el primer kumpleanyos de los enkontros de Alhad. Ke shoj, mi bueno, sentarse delante de esa komputadora i oir las hadras de muestros ermanos de Oriente i Oksidente, del Mizrah i del Maarav, ke estan agora shateados por el mundo. Para mi es komo suvirme a un vapor i kada dia de Alhad me abasho en un puerto diferente, ya en Estambol, ya en Izmir, ya en Selanik, ya en Sarayevo, i tambien en lo ke tengo serka de mi korason, ke es en Tetuan, en Tanja, en Larache, i mas, i mas. No es bonito eso? No se te hayea el korason? I lo mas mijor de estos enkontros es ke tienes ke rekordar la manera en ke avlavan tus padres i avuelos. Ansina es ke no deshamos ke se mos olvide, porke eso es el peor de los males, komo dezia muestro kerido Soli Levi. Ansina es ke kol akavod a Lili i Marcelo por esos enkontros i a Alicia tambien, ke el Dio vos hadee i vos de fuersas para segir adelante en vuestra lavor.